Djavadjavay tusa kadjamadjaman na makaya tinana sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua tjaucikel ni Maruku, imaza i tua 6 a kayan, imaza i tua 7 a karan patje 29 a karan. 馬可福音6章7節到29節。 Djauljen azua salasaladj a 12. Au kemasizuanga a uri sekauljan tiamadju a tjara a madrusadrusa. Sa papupiculan tua uri sika tjapupiculan tua marka akuma. Au mayatucu a siniqivu tjaiamadju. Nu tjeqalja mun, ulja amin a tjukuzan a nu kacuin. Maya kemacukacu tua zuma, nuka pang, nuka sikau, nuka paisu a pinitua a papupaisuan. Au ljukapu, ljakua maya kemava a pakatjaladj a pakadrusa ayain. Au qivu uta tjaiamadju, kumalji a semainu mun tua umaq, taljuzuau anga a siulay, a patje vaik mun a kemasi tua zua qinaljan. Au nu izua qinaljan a inika pasedjalu tjanumun a taqaljaqaljan, saka inika na kilangda tjanumun, nu uri vaik anga mun a kemasizua, capcap anga a qinvuljan i tua nu kula tua sipakeljangan tu pasalisaliw tiamadju ayain. Vaik anga tiamadju. Kiumalju tua nu varung ayaya a pakipapaulingaw tua marka caucau. Au viladen a tjuruvu a akuma, sa pucemeli tua atim nua kanlam a tjuruvu a sasaqetjuqetjuan, sa papenanguaqi. Ka selayar anga a patjara a Yisu, selangda huangti a ti Hirut. Au qivu a mayatucu a zuma marka, na mevaljut anga a kemasi tua namacay a ti Yuhan a ru pakiraurauraw, pai, manasika papacun timadju tusa cinemasan a kinudan ayaya. Au ti Ilia aicu ayaya a zuma uta. Au timadju ru pakeljakeljang tua varung na Cemas, namaya tua marka ru pakeljakeljang ka sicuayan ayaya a zuma uta. Ljakua ka selangda ti Hirut, mayatucu a qivu, timadju mavan azua ku kiniquluan a ti Yuhan a ru pakiraurauraw a na mevaljut anga aya. Pai, aicu a ti Hirut, na pucekelj tjai Hirutia a na cekelj nua vetjek ni Hirut a ti Pilipis. Au qinaivivu ni Yuhan ti Hirut tu inika nanguaq a su sancekelji naicu a cekelj nua su vetjek inaya. Pai, mavan a sinisekaulj ni Hirut tua marka caucau a padjameq tjai Yuhan, sa qadjain, sa pasarusungi. Pai, pucimet ti Hirutia tjai Yuhan, saka na saljinga tua qemci tjaiamadju, ljakua inika na maraing a varung. Ayatua kemeljang ti Hirut tu tua na mapasaqetju ti Yuhan saka na masan paravac a caucau, manasika marekutj tjaimadju, sa ljakevi anga. Au ka lemangda tua tulu nimadju, na mavarung aravac, ljakua na mapuzangal a kilangda tjaimadju. Pai ka madjalun anga sipaenetjan tua pinaljavakan tjai Hirut a qadaw. Madjumak anga a uri sika mapasusuan nua varung ni Hiruti. Pai, pakidjamadjamain ti Hirut tua i sasusuan katua marka palaingan nua sividay, katua marka vavuluvulungan i pasa Kalilaya. Au mangtjez a aljak a vavayan ni Hiruti, saka zimian a macidilj, saka namaleva ti Hirut katua zua namalingulingulj. Au ivu a huangti tua zua aljak a vavayan, kumalji tu kiaung sun tu anema, tjara ku su pavayan, ayain. Au ki'eces uta tiamadju a masipicul a uri su sikiaung tjanuaken. Nuka papamaw tu ku pinaljavakan, ki ku su pavai anga, ayain. Pai, vaik azua vavayan, sa kivadaq tua kina nimadju, anema uri ku sikiaung, ayain. Au temevela a kina, kamavanu a ulu ni Yuhan a rupakirawrawraw, aya. Pai, kicepeliw i saunini azua aljak, sa kipakirimu a sema tua huangti, sa kiaung, pavai aken a kirimu tuazua ulu ni Yuhan a rupakirawrawraw a pinitua a lingada, aya. Azua huangti ka lemangda tusa kiaung, sa'etju aravac a varung, ljakua ayatua na ki'eces anga, saka na ivu anga i tjai'ayaw tua marka namalingulingulj, manasika inianga ka selain tu lemaini tua kiaung nuazua aljak a vavayan. Au sa pazazekati i saunini nua huangti a macidilj a sividay, sa sekaulji a palap tua ulu ni Yuhan. Pai, vaik a sema rusung azua sividay, sa kiului ti Yuhan pitua a katjaparen a ulu, sa pavayan tuazua aljak a vavayan, sa na pavayan uta nua aljak tua kina. Pai ka selangda a salasaladj ni Yuhan, mangtjez sa alapi a kinacavacavan, sa cevelji a pasa luvang. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan, 祂必興旺，我必衰微。Timadju uri patja manguanguaq, tiaken uri patja kuyakuya anga. 在今日，仍有許多跟隨主耶穌的人，願意成為福音的使者，期待在不同的地方興旺福音。這些人可能是教會的長執同工，可能是敬拜團的團員，可能是教會的小組長，也可能是 受託管理學校、醫院與機構的董事。無論在哪一個位置，我們都從主耶穌承接了傳福音的權柄。這權柄不是使我們以為自己可以高高在上，隨意據己意而為。 這權柄提醒我們都是白白領受恩典的人。上帝願意使用我們，發揮不同的恩賜與才能，讓人被主得著。 若我們誤以為這權柄是讓我們彰顯自己，讓我們有舞台來成就自己，那麼所彰顯的就不是上帝的權柄，反倒像希律王般濫用權力，最終必面對上帝的審判。 祂必興旺，我必衰微。除了是施洗約翰的信仰告白，更期待這樣的宣告成為每位基督徒的服事心志。不管在哪一個位份上，願我們能成為忠心的受託者，願意行在正直良善的道路上， 使基督的名被高舉，福音被傳揚。Sinaya tucu a kadjamadjaman a sinipalaruay tjanuitjen, la tjinana kemeljang nu pinavaian itjen tua manu picul nua Cemas, la tjinana kipalalaing tua na pazazekatj nua tja Cemas. Maya anga ta penateleng namaya tjai Hirut a 皇帝 a penatelengan tua picul nimadju, saka a selekuya anga saka maya timadju, a rusaibangin anga nua Cemas timadju. Saka namaya uta tjitjen nu kipusengsengsengan itjen, saka pavain itjen nua Cemas tua picul, inika nitjen azua picul, masizua tua Cemas azua picul a sinipavai tjanuitjen. Saka kumalja bukusi itjen, kumalja ciuru itjen, kumalja namatainu a su kinalingdjeljan tjayaw, la tjinana pasusu tua manu pazazekatj nua tja Cemas, la tjinana kipalalaing. Sana mapaseitj a tja sikipusengsengan, saka namakaya namazengel papuligu tua Cemas, saka na aicu a nanguaqan nua Cemas a napapenakalevaleva kai, la tjinana vaik a pasemalaw tua timaimanga, saka namakaya nakemeljang a timaimanga tua tja Cemas a ti Yisu Kiristu, ayaken a pasemalaw. Saka maljimalji, saka tucu a sinaqapulu a kai, imaza i tua 14 a karan. Ka selayar anga a patjara Yisu, selangda a 皇帝 a ti Hirut, au qivu a mayatucu a zuma mareka, na mevaljut anga a kemasi tua namacay ti Yuhan a rupakiraurauraw, pai, manasika papacun timadju tusa cinemasan a kinudan, ayaya. Saka aicu manasini palaruay tjanuitjen, saka la tjinana kemeljang, nu izua sinipagaugaw nua Cemas tjanuitjen a picul, la tjinana sedjalungua tua sengsengan imaza i tua kisekaulj nua sengsengan nua tja Cemas. Sa tja papula tua tja picul, la namakaya na kemeljang a timaimanga, saka na pupicul, saka na kemeljang tua kisanaljak tua Cemas, ayaken a papupicul a pasemalaw tjanuitjen pimaza. Saka tucu a sinipakinemnem tjanuitjen, 我是否願意謙卑被主差派，行主所喜悅的，使主的道興旺？ Sinaya tucu a kadjamadjaman, ari tja kigaljui a kinemnem, la tjilala kigalju a kinemnem, ayaken a pasemalaw saka kinuli. 親愛的主耶穌，願祢幫助我定睛在祢，依靠祢，使我手中的服事榮耀祢的名。Cemas, kiqaung aken, la su pusaljin aken, la na pasazua aken a tjalangu tjanusun a kipaparangez. Saka namakaya aicu a ku sikipusengsengan anga, imaza i tua su sinipapusengsengan tjanuaken, la ken a na papuligu ta su ngadan, ayaken a kiqaung, maljimalji. Maljimalji, ku inuli pakata su ngadan ti Yisu Kiristu. Amen. Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakaya itjen a misaseljang a semupu kilaruay tua kai nua Cemas. Ladru aicu a tja sinupu, paljemek nu izua inika namalunguaq a ku sinupuan, la mun a na pazekatj anga, ayaken a pasemalaw, saka la tjinana paqenetj tua tucu a kadjamadjaman a sinipazazekatj, saka namakaya tjinana suljivatj tucu a tja kiniqadavan. 大家平安。